Angni da·ano agangimin gita, na·simangni chingko rimchaksoani gimin mitela. Chingade cha·e ringe na·simangni rimchaksoaniko suk·e enjoy ka·e angenjok. Indiba chingade jakrara, indiba chingna ma·saenba, chingni batsranggipa professor, buchuma batsranggiparangni aro da·o sirba, aro adita A·chikkuchi segimin lekka, aro mongsongbatgipa, bilongen nambegipa, nambatsranggipa dictionary ine agana man·gen. Uko chinga iano donangna man·enga. Sakantinade man·jawajok, kema ka·pabo, indiba Caritas-ni bimungo chinga adita ki·taprangko donanggen. Ia skanggipa ki·tapde Influence of English on Garo Poetry. Iara Madam Carol-ni segimin ki·tap ong·a. Sabarangde poraigeno. Ia bilonge dakchakbegen, anga an·tangba iako poraie dakchakaniko man·aha. Iako donangenga. Dakenba iade Apasong Agana. Iakode oral tradition-o, an·chingni aparangni agananggipa kattarang. Iani A·chikkude raka. An·tangtangba golpo ka·e, sachibako sing·e, sandie, discuss ka·esa iakode class-rangoba skienga. Man·gipade man·a ong·e, darangnikoba aganako knagija, indimangba rakade raka A·chikkude, skanggipan a·ko gina, chiko doka ingipa iano aganani donga. Uan bilongen subegipa, dingchikgipa katta ong·a. Anga chanchia iako na·simang porainigen, no? Dakenba iara Ku·mande Ku·jaleng, ia Sir Mihir-ni segipa ki·tap ong·a. Iade poido ki·tap Ku·jaleng, iade jatengkode ma·siagon. Na·song porainibo nambegipa poido, indiba bini A·chikkude raka. Na, ade na·song aganenga, aibojok, an·tangba rake nika. Chingade asonde Rosa-ba amonde English literature-ni mande salsokona, niba da·o chingaba na·songni aganangta chista ka·e ka·e mona. Kuringa ni mungkin na kisap-kisap man·engjok. Iaba Madam Caroline-ni edit ka·gipa Garo literature, iaba dakchakani ong·gen. Dakenba edami pabona Bangla, Bangla asa. প্রাচীন ও আধুনিক গারো সাহিত্য, সংকলন ও সম্পাদনা ক্যারোলিন আর মারাক। Carol, Doctor Carol. Madam Carol-ni segiminko translate ka·na, na·song ma·sijok, dia ka·nani dong dong. Iade The Ruga Language, Rugade an·chingni A·chik dialect-rangoni ge·sa, siangenggipa, konjokni naganang tangba jokon, tini san dongpenga, uko salvage-na jotton ka·enga, ra·rikna, manya kan donrikna, sali ra·rikna, skirikna jotton ka·enga, daken ia Ruga language-ni gimin. Dakenba iaba na·song bang·an poraiengnok, iakode research A·chikkuo, literature-o, culture-o research ka·gipa saksaba iakode galchakna man·ja. The History of Garo Literature, Doctor, Professor Milton-ni segipa, iaba dakchakbeani ong·gen. Dakenba Dakokni Sul, dakok mane na·song maiko ninga nige, niba iaba mingsa an·chingni bangsi. Mo, bangsi, iani sul ine ki·tapo donaha, iara compilation. Dingtang dingtang manderangni agane on·giminko knae segipa. Indiba saobade haida an·tangni knagiminko joljol segipaba donga, direct ine agangen mo, direct segipa. Indiba saobade saniba aganako record ka·e, indake, ia dake, namo, ia dake, ia dake segipa. Ia namo, poraie nigenne. Iade Matchadu aro Matchabet aro gipin golporang, ia author-ni saksa iano dongenga, Rosemary Ch. Sangma, aro bini editor-ara chingni ripengan, Tanzina Changme W. Momin, iaba bi·sarangna namgen, an·chingni Garo folklore, no? Sample-rangsan donangna man·aenjok, indiba nangaode ja·mano, ka·sinsin, na·song bi·atnaba man·gen, ba sabarang dongade, dongakode nike an·ching dokani, ida rakrangkoba, adi dakode na·simangna mesokba, iano video atau kunangba donga, indimangba kita akan ini dokna changa, cuma kabojo, A·chikni dokanikoba, chingni chasongode chingna nako dokaniko skiani dongjachim. Ini wan chinga changjajok, au kekal chasongode, dan somoi A·chikni A·chikkuo MA-ko dakna man·a, chingni chasongode A·chikkuko poraina, MA poraina kata dongja darangoba. Poraina skenchimo chol man·jaha. Acha rangani kun English-kosa poraijok, MA dakto, level dakna to Garoko skia, aro Garo department NEHU dongjok, NEHU Garo dongani ja·mano ia dake dokanikoba tangatna, rakkina ja·ku de·aha. Unigimin bisong iako skianirangko, iako maidake taria, changgipa manderangko rimbae skiate, bagani, dua mana bisong kante, damako maidake sola, dingtang kam ka·anirangko, indake bangsirangko, dakokko, ilepko, aro uarangni dingtang dingtang bangsini dolrangko, romroma, aro uarangni gipin bangsirang donga an·chingni, uarangko skie on·enga. Ini bisa da·oni chadamberang, an·ching chadamberang, adegan kurang dol dol berang dia changa. Doknade chingade, na·simangna doke mesokna man·jajok, changja ati maka apa besok. Indimangba ia bos skina gita, video-rangko upload ka·e on·na, skina man·gen. Iako chinga Caritas-ni bimungo iako donangenga, ia chigringko donangenga, aro uni ja·mano ia kuaring ikode handa, acha nambate agan datang man·gen. Agan datang aro uni donangen chigring. Kuaring ikode pacha. Kuaring ian sarat deba mana lamen. Gonggonjak dakgipa sam unoniko tarigimin, iade reed gerpo gita reed-ko chisamo chagipa, unoniko tarigimin sam. Da·ororode bang·a an·ching plastic-onikosa, ba glass-rangoniko tarigiminko bang·en nika, indiba iade an·chingni ramram man·gipa, natural, organic ine agana gita man·gen, organic-ko bebea, an·ching unoniko tarie mina ra·bagipa ong·a, iakoba chinga ia Caritas Museum-na, chinga bang·jaoba, bang·bede donangna gita man·jaenga, indiba ia dingni, donangna gita kusa. An·ching bilonge kusi ong·a. Ia somoiona anga indake mina aganatna namnika. Audience-o an·ching nikna man·enga. Angni sir, Subhas J. Sangma,